लो, पहचाना ना इब मन्ना मेरा यार, ले बोलो। अर भूले तो करावा नहीं दीदार, ले बोलो। और गुड़ शक्कर तो मीठा मेरी बातां ना कवा था, गुड़ शक्कर ते मीठा मेरी बातां ना कवा था, इब जहर लगा उसना मेरा प्यार, ले बोलो। और नाम भी कभी जिसका सुना था ना किसी ने, नाम भी कभी जिसका सुना था ना किसी ने, फोटो में सजा उसके है अखबार, ले बोलो। और छोड़ सन्यासी, अब जाणा ना बीमार है तैयार, ले बोलो। और हम दर्द के मारा ना किनारे पर बिठा का, चांद आप गया नदिया के उस पार, ले बोलो। और सर मेरा तने काटणे का शौक घणा था, यो सर है मेरा और यो तलवार, ले बोलो। और आखिरी इसका है शेर कि माड़ा सा लहू तेरी रगा मां जो है जफरू। जफरू, ये तखल्लुस इसमें रांगड़ी मां, उर्दू में तो जफर है ना, इसमें रांगड़ी मां अपना तखल्लुस मैं जफरू करूं। माड़ा सा लहू तेरी रगा मां जो है जफरू, इब उसना भी काढ़ा मेरी सरकार, ले बोलो। और जो नज़्म मैं आपको सुनाना चाहता था, वो भी याद आ गई है मुझे। वो है कि अफसोस तेरी दीद का मौका लिकड़ गया, अफसोस तेरी दीद का मौका लिकड़ गया, ऐनक धरी जो नाक पा, शीशा लिकड़ गया। और भागा जो तेरे आगे, भागा जो तेरे आगे तो टखणा लिकड़ गया, और दौड़ा जो तेरे पीछे तो गोड्डा लिकड़ गया। और इस दौर में प्यार का मेरे यार, इस दौर में प्यार का मेरे यार, क्या पूछा, इनका कब का जनाजा लिकड़ गया। और कमरे में बंद करके जो शमसू चला गया, कमरे में बंद करके जो शमसू चला गया, चुपके ते गुसलखाने ते ताजा लिकड़ गया। और बाजार में जो तन्ने पिलाया था कल मना, बाजार में जो तन्ने पिलाया था कल मना, शरबत वो सारा बण के पसीना लिकड़ गया। और आखिरी शेर है कि मारा जो तन्ने तीर लगा काळजे प वो, मारा जो तन्ने तीर लगा काळजे प वो, और मारा हथौड़ा तन्ने तो भेजा लिकड़ गया। اس کے علاوہ باقی جو یہ شاعر حضرات آج انعام حاصل کیا ہے ناں، ان سے میری درخواست ہے کہ آئندہ خود بھی یہ شاعری کریں۔ اب یہ شاعری کے میدان میں انہیں قدم رکھوا دیا گیا ہے، ٹیچرز بھی ہیلپ کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ صفدر کربلائی صاحب یہاں موجود ہیں، تو اب انہیں چاہیے کہ اگلے سال یہ اپنی غزلیں یہاں پیش کریں۔ اور کربلائی صاحب کو تو میں نے کہہ دیا ہے کہ یہ جو ہے نظم آئندہ پیش کریں گے انشاءاللہ۔ تو فی الحال بس یہی کافی ہے اتنا۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔